Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèní cv́nshìlv́m rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1:5 kèní 25 vdùng taqkèní íe. Tìløp Yohan gv̀r yà ngà dang Herod nø Yuda móng koqkv́m wáshì dvgvp Abiya mvdò taq Zakaria lv́nshì we shvrúngshú tiq pè v̀l yà ngì. Ang chø̀mmè nø Arun ang pvlí pvlaq tiqmè í we, ang bø̀ng nø Elisabet íe. Angní svma nø Gvray mv́rdv̀ngø døngman vsvng í nø vkàngpè dvkv́mkàrì nvng dvrárì shvngbe svng shvlá wa cà nò vsvng íe. Elisabet nø vdǿm í nø angní shvrǿng ráì høq angcè màdá. Zakaria nø Gvray mv́rdv̀ngø shvrúngshú bv̀nlì walv́m ang jà vhø̄m ráì nø bv̀nlì dvzømshì dvgvp shvrúngshú vtúng dø tiqdvchá shvwøn dó bǿà kvt vkàngpè noqngø̀m tø̀ng nø vdùng taq ngórcì wv́rtv̀ng wv́r nvng gùnglv́m ang svng lut bǿà. Angí ngórcì wárò rvtø̀ taq bashàrì loksuk shvngbe í nø vngám lap mø vjú røt nòe. Wekvt vkàngpè dvzv́r tiq gǿ nø ngórcì wárà vbv̀ngpàø rip daqì nø ang svng dvtánshìe. Zakariaí yv̀ng bǿà kvt shé vkaq svre lúngì. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí ang svng, Zakariaá mèsvre ni, nà èrøtkà Gvrayí ètáā bǿì, nvchø̀mmè Elisabetí nø nà dvpvt angcè tiq pè gv̀r daqòe. Ang bø̀ng nø Yohan wa tǿ ràe. Nàí nø ang rvt dvbùlv́m èlún lúngòe. Dvgá vsvngrì gø ang gv̀r daqò rvtnø dvbù lunge. Kadø íe wani vkàngpè mv́rdv̀ngø ang nø ring we í lung nø nø vmuq gø mvshaq tì gø ang màaq. Ang nø ang mègóng kèní ni shànshér pvlàcè dv̀nzø̀ng lunge. Angí Israel dvcì cèrì mvme svng lin lún nò nø angmaq vkàngpè Gvray kaq vwv́ngshì dvzv́r lú ngòe. Ang nø Elia døni nøtlø̀m nø jórnònggùn nvng taq vkàngpè vsvng zv̀ng di daqe. Vkàngpè dvpvt bashà tiq mvdò dvgǿā lúnlv́m rvt angí nø angpè nvng angcè maq vrv́m dvzv́r lú ngòe. Kàmvtarì gø døngman we zø̀nnøt kaq vwv́ngshì dvzv́r lú ngòe a lòe. Zakariaí muqlàng dvzv́r svng, ngà nø shvrǿng rá ngà, ngà chø̀mmè vbat gø vle ráì, íni yalòng døng we nø ngàí kapà kèní lvshá ngò nøng a lòe. Muqlàng dvzv́r gǿí ang svng yadø a lòe. Ngà nø Gvray mv́rdv̀ngø rip pè Gabriel ǿngà nø nà svng dvbùlv́m shv̀ngkà yalòng dvtálv́m rvt ngà svng dèzv́r dakngà we íe. Eyà ngò, ngà kàrì svng nà mèkv́m rvtnø yadv́ng pv̀n shvngbe màhøm ra dv́ngte nà nø màá èí lung nø kàshǿn mèlún lú ngò. Iwe ang rvtø̀ høqa nò dvgvp ngà kàrì nø vhøm rae a lòe. Bashàrìí nø Zakaria svng caò we shànshér tø̀ng nø vdùngø ang pòni tvmá mì rvtnø dàe. Ang léshì daqì kvt nø angmaq svng kàshǿn màshvlá lúngì rvt noqngø̀m tø̀ng nø vdùngø angí shø̀ngran yv̀ng bǿà we svng angmaqí dǿm bǿà. Ang nø màá lè í dárì nø angmaq svng màá kà wa gvzv́m mv̄nshìe. Shànshér tø̀ng nø taq ang dvzømshì rà we angni gø má mì kvt ang chø̀m svng lòá mì. Wenila mèpvng chà mì ang chø̀mmè Elisabet nø gúngshvng mví lúngì nø pungwà shvlá høq ang wawa kóshì sórí yadø wae. Vsvng dvhø̀ yv́ng ngà shvraq màchaq ǿngà we svng angí lúwalv́m rvt vkàngpèí ngà kaq yv́ng ètv̀mv́m dakngà nø ngà svng yadø èwv̀ng bǿngà wae. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt Gvray mòngzv̀ròng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.